Sahabat YKB, sanang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Supaya Beta Belajar Tuhan pung Ketetapan, berdasarkan Mazmur 119 ayat 65 sampai ayat 72. Ayat renungan ada di ayat 71. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan Bapa di dalam surga, kotong rindu sekali untuk mendengarkan firman-Mu. Biarlah Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong semua. Amin. Mazmur 119 ayat 71. Memang bae untuk beta bahwa beta direndahkan untuk beta belajar ketetapan-ketetapan-Mu. Sodara-sodara, kotong su sering liat kupu-kupu ang. Kalo dia terbang tu talalu indah. Tapi untuk menjadi kupu-kupu yang indah tu son gampang o. Dia pung proses atau dia pung jalan tu talalu susah. Ulat yang awalnya merayap di tanah harus melewati fase kepompong yang kotong bayangkan tu di dalamnya galap mamati dan sempit. Nah, di dalam kepompong, ulat mengalami perubahan yang besar dan akhirnya keluarlah kupu-kupu yang indah. Jadi harus melalui jalan yang sulit. Sodara-sodara, kotong pung hidup ni seringkali begitu ju. Kadang kotong dibentuk melalui penderitaan. Penderitaan yang kotong alami tu ada-ada sa. Tapi son apa-apa. Karna di dalam Mazmur 119 ayat 71 bilang, biar supaya kotong bisa belajar Tuhan pung firman, Tuhan pung ketetapan. Penderitaan yang Tuhan izinkan terjadi dalam kotong pung hidup bisa menumbuhkan kotong pung iman. Jadi kotong son usah takut, son usah putus asa. Setiap orang pung kepompong penderitaan yang son sama. Tapi pasti ada sa. Jadi jang ko kotong pikir kotong su yang paling menderita. Nah, sodara-sodara, jadi kotong harus tetap percaya pada Tuhan dalam proses pembentukan kotong pung iman, supaya pada akhirnya kotong keluar sebagai kupu-kupu yang indah. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih untuk firman-Mu bagi kotong semua. Biarlah kotong bisa belajar dari pengalaman-pengalaman, bahkan penderitaan, bahwa Tuhan son pernah kas tinggal kotong. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.